Shvngbe kaq svng Merry Christmas. Deni tvdvm vjvng nø pvlacè nvng ngun lushìlv́m Gvray mungka tiqtut, Dvrá Vjì 13 tut, 2 si kèní 7 si, 24 si kèní 25 si hø Samson gvrdaq we. Vní tut Luka dvbùshv̀ng mungka 1 tut, 5 si kèní 25 si. Tiqløp Yohan gvlv́m dang. Deni mungka taq Samson nvng tiqløp Yohan ni gvlv́m dang svng muqlàng dvzv́r rí dvtáshaq íe. Elizabeth vdǿm í nø svrǿng ráì høq angcè màdá. Samson nvng tiqløp Yohan ní nø Gvray dvpvt bv̀nlì wàlv́m angmè zeshøp kèní ni rvcv́ngshaq íe. Angní nø Naziri vsvng í rvt bìmrìng kèní í we v́mlv́m kapv̀n gø v́m mvdá. Nø gø dvshì zángò we vrù ra pv̀n gø v́m mvdá. Mvshv̀r we dvrè pà gø v́m mvdaq wa dvkv́mkà shvngbe svng cv̄n rà we íe. Angní shòní gø nø lutshìlv́m dvpvt dvzaqshì we íe. Samson í nø Filistin vsvng rì wor svng vbìcé nǿng tvle bǿà we taqkèní lut lúnlv́m dvzaq dvkv́ngshì we íe. Tiqløp Yohan í nìnø vsvng rì mvrà vdòng taqkèní lutlv́m nøt língshì vwv́ngshìlv́m dvzaqshì we íe. Shànshér pvlacè lutshìlv́m dvzaqshìe. Kristu koqkv́m pè rvgaq mvdv̀mø tuq ra dvgvp wa kø̀mgøm kø̀mzøplv́m í rvt Kristu tuqlv́m tvrà dvgǿshaq shvdøngshú tiq pè íe. Shvdøngshú gø íe. Gvray ang dvzv́r kà svng Manoa ang chø̀mmèí vtoòe. Manoa gø ang kv́m we íe. Wervt cv̀mré we pè svng kadødø dvkøm nø vcún vcunglv́m dang nøngmaq svng shvngøtshà wa nø røtshìe. Vrá nø Zakariaí muqlàng dvzv́r svng ngà nø svrǿng ráng ngà, ngà chø̀mmè vbat gø vlé ráì yalòng dìng we nø ngàí kapà kèní laq shá ngò nø wae. Ngà nø Gvray mv́rdv̀mø rip pè Gabriel ǿngàe. Nà svng dvbùlv́m shv̀ngkà yalòng dvtalv́m rvt ngà svng dvzv́r dakngà we íe. Wae, í yv́ngò, ngà kàrì svng nà mèkv́m rvt nø yadv́ng pv̀n shvni màhø̀m ra dv́ngte nà nø màá èí long nø kà shøn mvlún lóngòe a lòe. Samson nvng tiqløp Yohan ní nø Gvray bv̀nlì wà we tiqdø tiqpv̀n wa Gvray bv̀nlì taq dvzaqshì we íe. Deni nøngmaq gø Gvray kà svng mvkv́m màtoì we shvngōshì we dang gvzà vl we svng nøngmaq shvngbe nøt vriqlv́m waí nøt taq dvdvm vshvtlv́m waì wvng dv́ngte mungkà taq kèní dvshvt we yayv́ng na lòe. Shvngbe kaq svng oqà.